अरे साहब, घर का हगरा ठामड़ा वेसी वेसी ने दारू पी जाए यो कोड़ियो। यो हगरा आटो वेच दे, यो कई नी छोड़े घर रू। मूं दानकी कर कर लाऊं ने यो वेसे कोड़ियो। क्यों बे? क्यों सामान क्यों बेचता है तू, हैं? अरे साहब, मूं तो मार घर रो सामान बेचू, मूं कई चोरी करी ने थोड़ी बेचू, मूं घर रो सामान कई भी मारो हक है। अच्छा, अभी बताता हूँ तेरे को हक। हाँ तो, मैं क्या डरता हूँ क्या? बताओ, क्या बता रहे हो? बे साले ज्यादा, ये ले, ये ले, ये ले। अरे साहब छोड़ दो, अरे, अरे, अरे छोड़ दो, अरे छोड़ दो साहब। चल, अब बोल। आज के बाद कभी भी शराब नहीं पीऊंगा, कभी भी गाली नहीं दूंगा। अबे बर्तन का बोल। हाँ, बर्तन भी मैं ही साफ कर दूंगा। साफ करने का मतलब क्या तेरा, बेचने का? नहीं साहब, मांजने का, मैं बर्तन मांज दूंगा। अबे बर्तन का बोल, बर्तन क्यों बेचा तूने? वो क्या है साहब, मेरे दोस्त पार्टी के लिए बोल रहे थे, मेरे पास पैसे थे नहीं तो मैंने घर के बर्तन बेच दिए। नाम बता। पेरू नाम है मेरा। अबे साले, अपना नहीं, अपने दोस्त का नाम बता। नहीं साहब, हम अपने दोस्त का नाम नहीं बताते साहब। कुछ भी हो जाए, आप मुझे जान से मार दो, पर मैं अपने दोस्त का नाम नहीं बताऊंगा साहब। ये हमारी दोस्ती का असूल है साहब, नाम नहीं बताऊंगा मैं। हाँ? ए वागले, जरा वो चमड़े का पट्टा लेके आ तो, उस पे खीले लगी हुई है, देखते हैं कैसे नी बताता है। चार दोस्त हैं साहब, एक का नाम पिट्टू है, एक का नाम टीलू है, एक का नाम पटिया है, एक का नाम बोरी है। सभी मेरे इलाके में ही रहते हैं साहब। हाँ, और मैं इनका मोबाइल नंबर भी देता हूँ आपको। ये लो साहब मोबाइल, इसमें सभी के फोटो भी है और उनके आधार कार्ड भी है और मोबाइल नंबर भी है, इसमें ले लो आप। अरे मोबाइल। अरे सर, वो वागले साहब को बोलो ना, वो पट्टा नहीं लाए, हो गया काम। हाँ, उनको बोल दो आप। सर, पट्टा तो अभी दूसरी जगह सर्विस कर रहा है, अभी ये लाया मैं, ये चलेगा क्या? अभी फिलहाल काम हो गया है, अभी उसको सर्विस करने दो, फिर देखते हैं।